Мэндэ амар, хүндэтэ манай харагшад, «Ариг Ус» телеканалай агаарай долгиндо «Мүнгэн сэргэ» дамжуулга гаража байна. Мүнөөдэр «Мүнгэн сэргэ» дамжуулгынгаа хойморто бидэ Баргажанай аймагай Баянголой арадай театрай зүжэгшэн, РСФСР-эй арадай гэгээрэлэй эрхим, Буряад Республикын габьяата багша Энгельсина Дашиевна Будзанаевае уряад угтажа байнабди. Сайн байна, Энгельсина Дашиевна. Сайн байна. Баргажанай аймагай Баянголой арадай театр эдэ үдэрнүүдтэ Буряад драмын театрай тайзан дээрэ «Эжымни, алтамни» гэһэн Александр Соктоевой зохёолоор найруулагдан табигдаһан зүжэг арад зоной һонорто хүргэбэ гээшэ. Энэ ушараар мүнөөдэр Энгельсина Дашиевнада энэ хэдэн асуудал табиха гэжэ хойморто уряад байна гээшэбди. Энгельсина Дашиевна, Баянголой арадай театр тухай баһал, энэ баян түүхэ тухай баһал тобшо тэдыгээр хөөрэжэ үгыт даа. Баянголой арадай театр хоёр жэл болоод лэ, 70 жэлээ тэмдэглэхэ гэжэ байнабди. Владимир Баторов гэжэ хүн хадаа энээниие анхандаа хадаа байгуулһан байна. Тиигээд дундуурнь баһа нэгэ хэды жэл соо, арбаад жэл соо тиимэ театрнай байгаагүй. Тиигээд лэ Буряад Республикын габьяата багша Долгор Будаевна Ринчинова энээниие баһа һэргээһэн. Тиигээд лэ би хадаа 1974 ондо багшын дээдэ һургуули дүүргээд ерэхэдээ, ерээд байхадамни, намайе хадаа энэ театрта урижа, эгээ түрүүшын дебют наадаа һэм би, Долгор Будаевнагай хадаа режиссёр байхадань. Тиихэдэ тамнай арай 40 гаран жэлэй дүршэлтэй зүжэгшэн болоно ха юм даа. Эндэ тэндэ баһа. Но үхибүүдэйнгээ гаража байхада баһа декрет юумэтэй байгаа, тиигээд баһа тиимэ юун, баһа дундуурнь забһар болоол даа, тиигээд мүнөөшье болотор ябанабди. Тиигээд лэ би энэ үсэгэлдэрэй энэ Александр Соктоевой «Эжымни, алтамни» гэһэн зүжэг соо гол герой эжын роль наадааб. Хаана юм орой болотор ябанаш даа, эдэ. Эжы, би танай нүхэр болохо басаган даа шүү. Басаган ба? Тиимэ. Та хоёр хоюулаа гар дээрэ үргэлөөд лэ энэ гэртэ орохо байхаб. Тии, шиниигээ энэ гэртэ орохо, энэшни ябаха юм гү, үгы юм гү даа. Эжы, юугээ хэлэнэ гээшэбта? Эхэнэр хүнэй хуби заяан дайнай үедэ ехэ хүшэр хүндэ байгаа бшуу даа. Тии, тэрэниие би өөрынгөө хадаа һанажа байхадамни, баһа залуу артистнарнай тэрэ, Баянголоймнай арадай наадаһан байна. Тиигээд дундуурнь, һүүлдэнь хадаа, эсэстэнь хадаа баһа би өөрөө гаража, баһа иимэ һайн сагта аша хүбүүгээ үргэжэ, ехэ болгожо, айл болгожо, ехэ, но, һанаа амараар лэ бурхандаа ошоһон гээд харуулаал би даа эндэ. Энэ байгша ондо Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агууехэ дайнда илалтын туйлагдаһаар 70 жэлэй ойн баяр тэмдэглэгдэхэ гэжэ байна гээшэб даа. Энэ ушарта зорюулагдаһан зүжэг болоно. Тиимэ, энэ ушарта зорюулагдаһан зүжэг болоно. Тиигээд лэ Александр Соктоев өөрөө үсэгэлдэр тайзан дээрэ хадаа хөөрөө юм, би энээниие хадаа би эхэнэр зондо зорюулжа, эжынэртэ, эгэшэнэртэ зорюулжа би бэшээ һэм би гэжэ хөөрэнэл даа. Тиигээд лэ арад зон ехэ, Бурдрамай тайзан дээрэ табиһан байнабди, арад зон ехэ олоор суглараа, бүхы Баргажан, Хурамхаан, ондоо тээһээшье юунүүд, айлшадшье бии байгаа, тиигээд лэ ехэ һайн спектакль гэжэ тэмдэглээл даа. 68 жэлэй хугасаа соо таһалгаряагүй театр хүдэлөөгүй гэнэт, хэды жэлэй хугасаа соо болёод байтараа дахин һэргээһэн гэнэт, тон һэргэһэн, һүүлэй үедэ һэргэһэн сагынь хэлэгты. Һүүлэй үедэ туйлагдаһан амжалтануудаа дурдагты. 70 гаран онгуудаар Ринчинова Долгор Будаевна гэжэ тэрэ буряад хэлэнэй багша һэргээһэн байна даа түрүүн, тиигээд лэ тэндэһээ һүүлдэ, баһа иигээд, бага сага баһа наадажал байгаабди даа. Тиижэ, но, түрүүн намтай наадаһан артистнар уже, но, пенсидэ гаранхай, тиигээд лэ мүнөөшье болотор тэрэ народно гэжэ подтверждение абажа, баһа зүжэг юумэ табиха болодог. Эндэһээ хадаа Улаан-Үдэһөө артистнар ошожо, режиссёрнууд, Улаан-Үдын Бурдрамай артистнар ошожо, хуу бултадаа хадаа энэ зүжэг юумэмнай, яадаг, туһалдаг. Мүнөө хадаа Буряад Республикын габьяата артист Баяр Цыденбалович гэжэ ехэ бэрхэ хүбүүн ошожо, энээнимнай хадаа манда туһалжа, ехэ һайхан зүжэг болгоолсоол даа. Эгээ түрүүшынхиеэ табигдана гэнэ энэ зохёолнай. Тиигээд лэ яһала бэрхэ хүбүүн байжа, хуу бултаниимнай рольдомнай оруулаал даа. Хэды соо бэлэдхэл хэжэ энэ зүжэгнай иимэ болобо гээшэб? Энэмнай үбэл. Январь соо. Январь соо, декабриин һүүлшэ эрьедэ эхилээ һэмди анха түрүүн. Тэгээд лэ ехэ хүйтэн соогуур баһа хүдөөгэй зондо хүшэр, үхэр малаа хараха. Тэгээд лэ энэ искусствода ехэ дуратай хадаа иигээд лэ бидэ хуу бултан хүгшэн залуугүй иигээд. Но хүгшэн зон соогоо, наһатай болоһон зон соогоо би байнаб, тэгээд Подхоев Станислав Уланович. Тэгээд нүгөөдүүлнай хуу шэнэ, но, клубта ажалладаг даа, тэрэ шэнээр ерэһэн режиссёрнай залуу хүбүүн мүнөө жэл ерэжэ, би хэлээ һэм би, ехэ талантайш, ехэ һайнаар түрүүшын шэнэ ажал, жэлэй ажал иигээд үнгэрбэ гэжэ. Хойтодоо иигээд яһала энээнээ иигээд һайнаар хүдэлыш даа гэжэ. Тэгээд һаяхан баһа завклубнай, буряад хэлэнэй багша, нёдондо жэл дүүргэһэн, нэгэ жэл Баянголдо хүдэлөөд, баһа тэрэ заведующий клубоор юугээр оробол даа. Тэгээд залуушуул ихэнхидээ хадаа эндэмнай мүнөө хуу залуушуул болобо. Тэгээд лэ залуу халаандаа хадаа иигээд бидэшни тушаажа. Тэгээд лэ эдэмнай саашаа үргэлжэлүүлхэ шуу гэжэ ехэ найданабди даа. Ехэл һайшаалтай байна, залуушуул иигэжэ хабаадалсажа байхадань баһал. Тэгээд таанадуудшье баһал тэгээд ажалаа тушаахамнай гэжэ яарангүй, тайзан дээрэ баһа гаражал, жэшээ харуулжал ябаха юм ааб даа. Тэгээд энэ зүжэгөө эндэ мүнөө Буряад драмын театрта табиба гээшэт. Дахяад үшөө хаана табиха түсэбтэй байнабта? Бидэ энэниие хадаа республика соо грант бэшээд, министерствын грантаар. Тэгээд лэ табан театр юундэ гараһан, финалда гараһан юм гү, тиихэдэ тэндэ хадаа манай Баянголой арадай театр, Улюнхаанай, Хурамхаанай Улюнхаанай, тиихэдэ хадаа Түнхэнэй, Ахын, Хэжэнгын, энэ табан гараһан байнабди. Тэгээд тэрэниие хадаа энэ бүхы юунүүдээрэмнай ябажа хараһан. Тэгээд лэ бидэ хадаа, манай театр гурбадахи һуурида гараад, 20 000 түхэриг юутэй, шантай. Тэгээд лэ бидэ Баргажан дээрэ, Хурамхаан дээрэ, Баргажанайхид ерэжэ, Хурамхаан театр харуулаа һэмди даа, тэрэ комиссида. Тэгээд тэндэһээ һүүлдэ хадаа энэ Улюн гэжэ өөрынгөө тэрэ нютаг, соседний нютагта хадаа ошожо табяабди, Барханда табяабди. Тэрэ Хурамхаанда, тэгээд өөрынгөө хүн зондо табяабди баһа тэрэ Баянголынгоо. Тэгээд тэдэмнай зарим зон, хараагүй зомнай һайн спектакль хэһэн, дахин табигты даа гэнэ һэн, тэгээд эндэһээ ошоод баһа табиха юм шуу даа. Иигээд лэ 70 жэл болоходо баһа майн 9 болотор эндэ тэндэ багахан село юумэ дээрэ ябажа һуухада баһа табиха түсэбтэйбди даа. Энэ танай театрай уран санда үшөө энэ зүжэгһөө гадна үшөө олон зүжэгүүд байгаа юм ааб даа. Тэгээд олон хуу бүхы лауреат. Һүүлэй үедэ шэнэ энэ зүжэг табиба гээшэт. Һүүлэй үедэ иимэ табихаар зүжэгүүд, пьесэнүүд хэр зэргэ бэшэгдэнэ? Энээн тухай, энээниие бэрхэшээл гэжэ бододог гүт, энээн тухай хөөрэжэ үгыт. Энэ һүүлшын жэлнүүдтэ тиимэ табиха репертуар ехэ хомор. Тэгээд лэ энэ табан театрнай бэшэ өөр байгаа, түрүүн ерээд энэ гансаараа үлөөд байгаа гэдэг, шэлэжэ абанхай. Тэгээд харахада, нэгэ уншаад яахада нэгэ тиимэ шэг лэ байхадань орхиё юм гү, тэгээд лэ яһала һайн зүжэг яагаабди даа. Түрүүн табихадашье тиимэ байгаа юм гү, ехэ һайн зүжэг, урагшатай һайн байгаа гэжэ би ехэ һананаб. Тэгээд иимэ зохёолнууд ехэ хомор болонхой, эндэһээ тэндэһээ бэдэрхэш даа, худалдажа абахаш даа эндэ тэндэһээ. Тэгээд лэ режиссёрнууднай ябажал ехэ бэдэрдэг лэ даа репертуар. Жэлдээ нэгэ зүжэг табидагбди. Тэгээд энээнһээ гадна үшөө фольклорно ансамбль бии. Тэгээд тэндэ би баһа энэ театрта ябажа байхадаа фольклорно ансамбльда 15 жэл боложо байна. Тэгээд лэ баһа иигээд лэ яадагбди даа. Тэндэ нааддагбди. Урданайнгаа Баргажанай ёһо заншал харуулагдаһан. Бүхы ёһолол 15 жэл соо жэл бүри нэгэ Сагаалганда нэгэ наада харуулаад лэ, ёһо заншал харуулаад лэ, тэгээд лэ баһа хүнүүдээр ябажа хөөрэлдэхэш даа, тэрэ сценари юумэ хайшан гээд хэдэг, хэхэ юм, ямар байһан юм гэжэ. Тэгээд мүнөө жэл манай фольклор тэрэ отбор Монголдо боложо байхадань нёдондо хүбүүн басаган хоёрые зууршалха гэһэн ёһо заншал харуулаад, тэгээд тэрээнь би хадаа бэшэһэн байнаб тэндэ. Тэгээд би бэшэһэн байнаб, тэгээд яһала бараг надаал даа, тэгээд баһа тэрэ Монгол ошоошьегүй, тэгээд би өөрөө хадаа Монгол орондо хадаа тэрэ үльгэршэн гран-при абааһан би үльгэршэнэй конкурста. За, за. Тэгээд лэ тэрэ анхандаа хадаа Чингис хаан, Чингис хаанай эхэ эсэгэнь хадаа Баргажан нютагта байрлаһан, хоршод монголнууд Баргажан нютагта буряадуудһаа түрүүн байһан юм гэжэ хэлсэдэг. Тэндэхи монголнуудай гээд хэлсэхэ тэрэ тиимэ нэгэ домог хөөрөөб би. Домог, тэрэ Монгол ошохо хадаа. Тиигээд лэ манай тэндэ хадаа Янжама бурхан мүндэлһэн 9 жэл боложо байна. Тэрэ Янжама бурхан тухай хадаа магтаал баһа хомор байгаа юм ааб даа, һая мүндэлһэн хадаа. Тиигээд лэ Янжама бурхан тухай магтаал бэшээ һэм би. Тиигээд тэрэнээ тэрэ Монгол орондо, тэрэ хоёр юугээр түрүүн тэрэ үльгэрөө хөөрөөд лэ, Янжама тухайгаа тэрэ юугээ дуулаад лэ, тиигээд ерээл би даа. Тиигээд лэ баһа тэрэ дасанай һайндэр, Этигэловэй найр нааданда хадаа баһа би гурбадахи һуурида гараа һэм би. Тиигээд лэ баһа үхибүүдэй, манай клубта хадаа үхибүүдэй «Одон» гэжэ, тиимэ баһа юунүүд, зүжэг бии. Зүжэг табидаг кружок, драмкружок. Тэндэ хадаа нөөхи Баргажан тухай домог, би баһа бэшээ һэм би тэрэ юуень. Домогоор хадаа сценари бэшээ. Эндэ хадаа «Тархайн хүбүүн Зархай» гэһэн хадаа конкурсдо тэдэ хабаадаһан байна. Тиихэдэ сүлөө забгүйл, зохёолгоёо ажал хэжэл. Но пенсидэ гараашье һаа, тиигээд лэ энэ юумэ иигээд хэгдэнэл даа, тиигээд. Но бэеын элүүр бараг байгаа һаа, тиигээд ябахал дуратай хадаа иигээд ябанаб шуу даа. Тиимэ гү даа. Тиимэ, мандашье тиимэ салиншье үгы даа, тиигээд лэ өөһэдын юугээр. Өөһэдынгөө дураар лэ иигээд ябанабди. Мүнөө дээрээ ехэ бэрхэшээл болоод байна гээшэ ааб даа. Хүдөө нютагта сүлөө саг гэжэ энэ өөрынгөө гэр тойрон ажалаа хээд лэ, ажал хүдэлмэри гэжэ хомор, илангаяа залуушуул энэ хото руу тэгүүлээд лэ байдаг юм даа. Мүнөө Баянголдо хэр зэргэ залуушуул тэндээ һуурижаад түбхинөөд байна гээшэб? Тэрэ Баянголой юрэнхы дээрэнь нютагайнгаа ажабайдал хөөрэжэ үгэгты. Нютагаймнай ажабайдал гэхэдэ, но, яһала, олон зон баһа ажал хүдэлмэригүй аад лэ, залуушуулнай ходо город тээшээ тэгүүлдэг. Тиигээд баһа тэндээ нютагтаа түбхинэһэн баһа залуушуулшье бии юм ааб даа. Тиигээд тэдэмнай энэ клубта ерэжэ, баһа тэрэ дискотека юумэндэ ябахадаа, энэ народный театр соо бидэ хадаа 15 хүн үсэгэлдэр зүжэгөө харуулһан байнабди. Тэдээн сооһоо нэгэ наһатайнь бииб, тиигээд Подхоев Станислав Уланович гэжэ баһа удаанай тэрэ сценэ дээгүүр ябадаг. Тэрэ хоёр, тиигээд нүгөөдүүлнай хуу залуушуул, тэрэ клубнай, клубта ажалладаг зон даа, тиигээд лэ. Яһала клубта дуратай ябадаг. Тиигээд фольклор соошье баһа залуушуул бии боложо байна. Тиигээд хоёр хатарай ансамбльнууд бии, тэдэмнай хадаа баһа арадай гэһэн нэрэ зэргэтэйнүүд. Тиихэдээ манай клубта аяар дүрбэн народно, арадай хадаа нэрэ зэргэтэй коллектив бии байна. Тиигээд тэндэ хадаа үхибүүднай ехэ хатарха дуратай, багаһаа хойшо хатардаг, ехэшье юунүүднай, баһа зомнай, тэрэ залуушуулнай хатарнал даа. Тиигээд лэ иимэ яһала сүлөөгүй байгдадаг даа. Хамаг юумэндэ хадаа бидэ хуу бултадаа хүгшэн залуугүй хадаа хабаадалсаха гэжэ ябадагбди даа. 2017 ондо Баянголой арадай театр 70 жэлэйнгээ ойн баяр байгуулагдаһаар тэмдэглэхэ гэжэ байна ха юм даа. Тиигээд ойн баяр гээшэмнай баһал ехэл ажал хэрэг. Тэрээндээ мүнөөнһөө бэлэдхэл хэжэ эхилээд байгаа ёһотойт. Тэндээ бэлэдхэл хэжэ эхилээд байхадаа тэрэ нэгэ хэзээ ямар артистнар наадаа һэн даа гэжэ, тиимэ нэгэ номшуу юумэ гаргахамнай гэжэ баһа Елена Хадаевна, хэн, түрүүнэй хадаа арадаймнай театрай режиссёр ябаһан, ехэ анхаралаа хандуулдаг, тиигээд баһа тэрэ мүнгэн талаар, тэрэ юу талаар хадаа баһа нэгэ тиимэ хүшэршэг, тиигээд лэ хэһэн ажалаа суглуулжа, материал юумэ суглуулжа байдаг лэ даа. Заатагүй зүжэг табигдаха юм ааб даа. Зүжэг табигдаха, заатагүй зүжэг табигдаха. За, мүнөөдэр манай дамжуулгада ерэжэ, Энгельсина Дашиевна, энэ Баянголой арадай театрай түүхэ хөөрэнгөө, өөрынгөө зохёохы намтар хөөрэнгөө, энэ арад зонтоймнай уулзаһандатнай, харагшадтаймнай уулзаһандатнай баяр хүргэнэбди. Баянголой арадай театрта, мүн тандашье баһал зохёохы үндэр ехэ амжалтануудые хүсэнэбди. Һайн даа. Хүндэтэ манай харагшад, энээгээр мүнөөдэрэймнай дамжуулга дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.